Samueli wa hiri, muryango ni wa 6. Sanduku ra kilagane rinarehwa Jerusalemu. Bai Daudi akikundzumanya kaheri at'u osi mariotsagulwa kula ntsi yosi ya Israeli, nao were ni at'u 30,000. Daudi na o at'u mariokala hamwenga naye makimbola mudzi wa Baala kahi za ntsi ya Juda, ili makarimbushe kula kuko ro sanduku ra Mulungu, rirokala rinaifwa kwa dzina ra Bwana wa majeshi, akelesiye dzulu za makerubi. Bai makirihala ro sanduku ra Mulungu kula nyumbani mwa Abinadabu, riokala kirimani na makirikweza kahi za gari risha ra kuvufwa ni ng'ombe, na Uza na Ahiyo, ana a Abinadabu, makikala ndo marilongozao ro gari risha. Makirimboza ro gari hamwenga na ro sanduku ra Mulungu kula kahi za nyumba ya Abinadabu, riokala murimani, na Ahiyo akithangulia mbere za ro sanduku. Daudi na nyumba yosi ya Israeli mavina mbere za Bwana na nguvu zao zosi. Maimba, makipiga vinubi, vinanda, tamburini, kayamba na matoazi. Marihofika hat'u ha kosolera ngano ha Nakoni, zo ng'ombe zikikwala, na Uza akitsuha mukono akigwira ro sanduku ra Mulungu. Ndo Bwana akimutsukirirwa zhomu Uza, akimupiga haho na haho kare kwa ro kosare, na Uza akifa kare ho k'anda za sanduku ra Mulungu. Daudi akisikira utsungu kwa kukala Bwana were adzamupiga Uza. Bai hat'u haho hakiifwa P'erezi Uza hatha wa rero. Bai Daudi akimwagoha Bwana siku iyo, akiamba, "Ro sanduku ra Bwana rindakudzadze kwangu?" Bai Daudi k'ahendzeze kurihirika sanduku ra Bwana kahi za mudzi wa Daudi, hat'uhe warihirika nyumbani kwa Obedi-Edomu Mugiti. Bai ro sanduku ra Bwana rasala nyumbani mwa Obedi-Edomu Mugiti kwa muda wa miezi mihahu, na Bwana akimuhasa Obedi-Edomu hamwenga na at'u a nyumbani mwakwe. Vikara muthawali Daudi akiambwa, "Bwana adzahasa nyumba ya Obedi-Edomu na kila kit'u aricho nacho kwa ut'u wa ro sanduku ra Mulungu." Bai Daudi achendarihala ro sanduku ra Mulungu kula nyumbani kwa Obedi-Edomu, na akirihirika mudzi wa Daudi na fahiro. Nao mariokala maritsukula ro sanduku ra Bwana marihonenda ndhalago t'andahu, Daudi watsindza ndzao na ndama ya kunona, akimboza sadaka. Daudi were adzavala kizibao cha katani, naye wavina mbere za Bwana kwa nguvuze zosi. Bai Daudi na nyumba yosi ya Israeli makidza na ro sanduku ra Bwana, kuno manapiga njerejere na kupiga magunda. Ro sanduku ra Bwana ririhokala rikwangirani mo mudzini wa Daudi, Mikali mwana wa kiche wa Sauli watsungurira na dhirishani, na arihomona ye muthawali anaguluka na kumuvinira Bwana, moyoni mwakwe akimuv̱udhya. Bai makidza na ro sanduku ra Bwana na makiriika hat'uhe, kahikahi za ro hema arirothimika Daudi kwa ut'u wa ro sanduku. Gonya Daudi akimwambozera Bwana sadaka za kocha na za dheri. Daudi arihokala adzagonya kwamboza zo sadaka za kocha na za dheri, waahasa o at'u kahi za dzina ra Bwana wa majeshi. Kidza akiagazhira at'u osi alume kwa ache kahi za kundi rosi ra Israeli, mukahe wa ngano na kisiku cha nyama, na mukahe wa zabibu. Bada ya vizho, kila mut'u achenda kwakwe nyumbani. Vikara Daudi arihouya ili aahase adamue, Mikali ye mwana wa kiche wa Sauli wakwendamutsangira na kumwamba, "Ni ishima yani yo muthawali udziyoihenda vino rero, kwa kunenda huhu mbere za atumwa a kiche a ahumikie, dza here muzuzu avulazho nguwoze mbere za at'u hatha bila haya?" Daudi akimwamba Mikali, "Haryahu be nere ni mbere za Bwana, ariyenitsagula mimi hat'u ha babayo na ha nyumbaye. Iye wanitsagula ili niathawale at'u a Israeli. Kwa vizho, nindavina mbere za Bwana, kidza nindadzitsereza zhomu zaidhi ya vivi, nindakala muzuzu matsoni mwangu mimi mwenye, ela aryahu atumwa a kiche udzionena mandaniishimu." Bai Mikali mwana wa kiche wa Sauli k'azhalire hatha akifa vizho.